Verwacht dat men iets positiefs zou zeggen. Sikownu dati opo wan mamanten, ne i taki i e kon meke kroi puder. We de teke den sama di o bai en. Kon moi fu a toli. Yu go bai yu kroi puder. To? Yu wisi, bika a wisi wi o kai en, to? Yu go bai yu wisi. Da yu abi taa sama di de anga den tapu. Yu go tyatya sani gi den. A te i tyatya gi en, da a baka pisi fi en i mu taampu. Bika ala uman mu si taki den de, ala uman o lai. Ya man. I no kan denki fu kroi wan sama akaa. A pee i e pee anga a sama libi. A akaa na fu yu, na fu Gadu. Fika en meke a verliefd a yu tapu no. Yu e go kroi a taawan, i ke anga en o gwe. A man ya i mu dede, ná fu wan fasi, ma i mu go. Ya, i mu go. Di wi o yee dede bosikopu fi i, wi án o foondoo. Den sani di yu e du ya na wisiman sport. Na wisiman sani yu e du, i no kan teke sama akaa da yu e pee anga en, bika a sani di yu e du ya, a teke en mu teke, a fasi fa mi e si en. Yu na seli yu e seli yu wisi gi sama. Zeker den wisi fi i e toobi, da yu e lai den a ini pikin saka e seli gi sama. I no mu tan so, oli yu wisi fi iseefi. Yu abi wisi, a so wi o taki en ya, a so mi e taki en, yu abi wisi. Efu yu á be abi wisi, yu á be o de e meke moiti fu seli a ini pikin saka gi sama. A den don sama o go teke a wisi fi i de bai puu a yu tapu. Mi dati mi e fika i hebi gi i wan. A man a wisi a abi, plus a abi hebi ne en tapu. I no kan de ya e lai sani a ini pikin saka e seli gi sama. Den sama di o go bai den hebi puu na ape. A sani di yu e suku, a mu de fi i wawan. Den sama di go bai en, howpu ala wan, ala wan a mu kon kokobe. Fu di u e puubei fu kroi wan sani. Yu e puubei fu kroi wan sama. Sama a yu fu dwengi wan sama fu lobi i? Sama a yu? On pe fi i, a takuu i takuu so? Ofu a tyobo i tyobo so? I denki a di i o kroi en na a o fika ape? A now i o abi wan gaan toni a i tapu. Da to, te i kroi wan sama, a toni a i abi a i tapu, a ná lobi i abi de, na toni i teke poti a iseefi tapu de. Mi howpu ala den sama di go bai a puder fu a man ya, so u toon kokobe man. Efu wi án kokobe, mi begi Gadu taki u law. Ya.